Kơ jih jang ayŏng amai adei, snăn, msĕ si dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, anak ƀuôn sang hmei, anak ƀuôn sang Đêga drei, nao ur krao, čiăng kơ brei kơ Yuăn ba wĭt lăn ala drei, ba wĭt, čiăng kơ mâo klei đăo, čiăng kơ mâo tổng hội Tin Lành Đêga drei, msĕ si Tin Lành Việt Nam anăn mơh. Snăn tui hluê ƀuh leh ur krao thŭn 2001 anăn lu ayŏng adei leh wĭt ur krao anăn, leh wĭt leh ƀuôn, leh pưk sang anăn, klei kơ Yuăn đa mă krư̆, đa nao dôk sang war, truh kơ Hà Nam, amâodah kơ Thanh Hóa, lu anôk yơh, đa hlăm Phú Yên dih, diñu krư̆, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa 5 thŭn, lu yơh, thậm chí leh anăn msĕ si kâo ƀuh krĭng ayŏng adei, đa msĕ si amiêt wa, tuôm dôk leh sang war anăn. Ti jai thŭn 2001 anăn kâo wĕ hlăk anăn mrâo prŏng. Mrâo prŏng anăn msĕ si hđeh anăn mrâo dăm ñiêk. Jing kyuadah čiăng ba wĭt lăn ala drei jing nao ur krao mbĭt phung ayŏng adei, leh anăn mbĭt phung amiêt wa khua mduôn, kơ ƀuh klei Yuăn ngă, klei phung Yuăn cộng sản ngă jhat djuê ana drei lu mta hlăm klei đăo ngă kơ tơl thŭn 2002 anăn msĕ mơh, đa ñu mă krư̆ ê yơh. Đa ayŏng adei lu đuĕ dăp, đuĕ dăp hlăm dliê, đa dôk hlăm dliê, jing dôk hlăm dliê, mŭt anei mŭt dih, jing hlăm klei huĭ dôk, klei dôk ñu mă anak ƀuôn sang drei ƀiă nao ba krư̆. Đa hlŏng đuĕ nao truh čar Kur, si drei ƀuh đa mơ̆ng hĭn anei dôk, phung ayŏng adei drei dôk čar Kur dôk dơ̆ng mơ̆ng thŭn leh ur krao thŭn 2001 anăn, hlŏng 2002, 2003, truh 2004, diñu hlŏng đuĕ čar Kur, đuĕ čar Kur hĭn anei diñu dôk kơ čar Amêrik, kơ čar tač êngao dih leh ñu. Snăn klei kơ jhat cộng sản Yuăn ñu mâo mdei ôh, truh kơ ară anei hĭn anei snăn mơh ñu. Anăn bơni lu dih, čiăng kơ tơlơi anai, tui ih ƀuh ră anai, tui ñu lĕ, ană Jrai ta ñu lĕ đa ñu dưm tơlơi soh ta tui ñu ƀuh. Ñu lĕ ñu dưm ta phá rối an ninh đa, đa chia rẽ đoàn kết anai. Đa ñu iâu anăn biểu tình bạo loạn ñu iâu anăn, ta lĕ, chung, ta lĕ, vân vân yơh, ñu lĕ đặt điều ta anăn. Tui ih ƀuh lĕ hơdip lăm deh ta anăn, soh hă lĕ, tui ñu lĕ ta anăn, ñu iâu phá rối an ninh, đa chia rẽ đoàn kết anăn, phá hoại chính sách anăn. Hiư̆m pă tui ih čiăng kơ čiăng anăn ñu lĕ? Tui ta lĕ, kâo ƀuh leh anăn wĭt jih jang anak ƀuôn sang ƀuh msĕ mơh. Amâo mâo drei tuôm phá rối, drei mâo tuôm gây rối dŏ an ninh đại đoàn kết kơ diñu, drei čiăng kơ klei êngiê tăp đơr kyuadah drei mnuih pô lăn, drei anak Đêga, anak lăn dap kngư drei. Drei čiăng kơ klei êngiê hlăm klei đăo, klei anei, drei tuôm nao phă diñu, diñu mơ̆ng dưr kơ phung cộng sản anei, diñu drei dôk lăn ala êa juh drei, drei tuôm plah ngă lăn ala diñu, dôk anăn drei ngă tui si luật quốc tế, ngă drei nao phă diñu, drei djă pŏk tuang, drei nao ur krao, drei čiăng kơ mâo klei jăk mơak anak ƀuôn sang drei, drei čiăng brei ala čar ta hgŭm, ala čar quốc tế anăn ƀuh klei Yuăn ngă jhat kơ djuê ana drei. Anăn bơni lu dih kâo ƀuh tơlơi thâo hluh ih, tơlơi thâo mĭn ih, tơ hlâo sang anŏ lui bi pla. Ră anai hiư̆m pă ih dŏ čar arăng laih tơ. Hiư̆m pă ih dŏ rơngot mơh, sang anŏ ƀôn ta hmâo tơlơi rơngai laih, ta dŏ čar arăng. Ră anai ih rơngot ayŏng adơi dŏ sĭt, ƀiădah plơi pla ta, arăng dŏ iâu čăm biêng ră anai mơnĭt anai thŭn 2021 anai. Laih tơ anai bla biăn, mă anai, lu tơ kâo hmư̆ tơlơi thông tin ayŏng adơi dŏ Việt Nam dih. Mâo ih ƀuh tơlơi phing ta đa iâu lên xã, đa iâu pơ huyện yơh, kơ ñu kơ prŏk nao čiăng lui hĭ kơ Đêga. Đa lĕ čiăng lui hĭ tơlơi đaŏ kơ hội thánh Tin Lành Đấng Christ, đa čiăng lui hĭ tơlơi đaŏ kơ Đêga. Snăn kơ ih mĭn tơlơi ñu ƀuh. Tui leh sĕ ƀuh leh, ƀuh leh, dôk snăn. Anăn drei ƀuh leh klei kơ dŏ klei hdră mnêč phung cộng sản čiăng brei drei phưi klei đăo, čiăng brei drei phưi lăn ala êa juh drei, êlâo hĭn kơ dlei êlâo, dơ̆ng kơ kâo êlâo, êlâo kâo knah pia anăn. Bơ pô, mâo djŏ pô čiăng kbưi hŏng ƀuôn sang, hŏng amĭ ama, hŏng găp djuê, mnuih kun, kyua klei rŭng răng, klei jhat ƀai dŏ phung Yuăn klin, phung cộng sản anei ngă kơ anak Đêga, mâo djŏ thậm chí djŏ čiăng kâo lu phung ayŏng adei nao đuĕ mâo dah dôk kơ čar Kur hĭn anei. Leh anăn dôk kơ čar Siam, čar Thái Lan, lu phung ayŏng adei đa phưi mô̆ anak, phưi găp djuê, phưi mnuih kun klei jhat, klei drei ƀuh, klei anăn sa klei ênguôt kơ djuê ana drei. Thậm chí hĭn drei ƀuh leh ƀuôn sang ăt ñu ngă ktang lu phung ayŏng adei. Dôk sang anăn đa arăng mă wĕ, arăng mă dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, arăng mă năm 2002, arăng mă leh ur krao. Leh anăn arăng lŏ mă mơ̆ng dŏ thŭn dŏ năm 2008 anăn, thŭn 2008 anăn, leh hĭn arăng lŏ mă truh 2006, 2007. Dôk thŭn tlâo blư̆ dôk sang war si ngă drei, drei êmuh, drei ƀuh anak ƀuôn sang drei. Yua dah čiăng klei jăk mơak, klei khăp čiăng kơ djuê ana drei, kyuadah drei mnuih pô lăn, mnuih pô čar, lăn ala drei pô. Snăn hlăm klei đăo dih ñu ngă ktang lu hdră dih leh. Klei Yuăn drei, ñu čiăng brei đăo dŏ Tin Lành Việt Nam miền Nam ñu. Hlăm anak ƀuôn sang drei phung thâo ƀuh anăn wĕ, ñu mâo čiăng đăo ôh hlăm Tin Lành Việt Nam miền Nam. Hlăm klei đăo dŏ Yuăn ñu jing ñu ƀơ̆ng ai jing leh, hlăm tổng hội diñu mơh dôk. Jing đa hlăm sang Aê Diê diñu ngă snei, hdră diñu mơh brei trŭn đa ngă hră đa, drei dih bơ hlăm dŏ đăo Đêga drei wĕ. Anak ƀuôn sang Đêga drei mnuih thâo ƀuh wĕ čiăng đăo dŏ Tin Lành Đêga drei jing. Dŏ Tin Lành anăn jing wĕ. Hlăm klei đăo jing dŏ hội thánh drei čiăng mkŏ mjing hội thánh drei pia anăn mâo tổng hội Đêga drei mơh. Leh anăn đa hlăm klei đăo Đấng Christ ñu ngă hĭn anăn, Đấng Christ anăn leh anăn dŏ klei đăo mrâo mrang jăk dŏ Tin Lành Phúc Âm anăn mơh. Ñu ngă lu mta ñu ngă hĭn anăn, đa mời, đa nao lŏ xã, đa ñu čăm biêng, đa mâo hră giấy mời, ñu ngă klei hdră phung cộng sản hĭn ñu. Jhat yơh. Snăn dê, ta pih pang ta ƀuh anăn, ƀu mâo pô hlơi ôh tŭ ư hăng phung kơna kơ đảng cộng sản tŭ bruă ñu ngă. Tui ană Jrai pê, dê bna ta anăn. Ta ƀu lĕ ôh ñu phân biệt chủng tộc. Săm čiăng kơ ñu ră anai, ăt phân biệt mơh. Yua anŭn mơ̆ng anai pơnăp, tui ih pơmĭn, ih pran tui dai. Tơlơi lu hăng tui ih mơ̆ng bruă kơ Yuăn pia tương lai pơnăp anŭn ih dŏ Yuăn kiă lu hăng tơlơi dŏ hăng ta. Anŭn tơ ih mĭn ană plei pla ta mơ̆ng anai pơnăp ñu krih mơh, ƀiădah ñu dŏ hnŏng hơnei, ană Đêga ta anai. Snăn êlâo hĭn ayŏng ah, tơdah drei amâo mâo lŏ kgŭ kdơ̆ng, drei amâo mâo đấu tranh, drei amâo mâo tui duah ôh klei êngiê kơ anak ƀuôn sang drei, kơ ƀuh wĕ klei anăn, ñu ƀuh hriê klei kơ anak ƀuôn sang drei răm rai ti lăn dap kngư drei. Snăn, anak Êđê, anak Jarai, anak Bahnar, anak Mnông, anak Stiêng, drei jih jang, drei gum guôp, drei čiăng mâo sa ai hlăm klei drei gum guôp, drei čiăng brei ala čar quốc tế lŏ ƀuh drei, kyuadah drei mnuih pô lăn, mnuih pô čar, lăn čar drei pô, ƀuôn sang drei pô, mnuih drei pô, anăn drei čiăng klei êngiê klei đăo, anăn ba gĭt lăn lai dŭm drei. Anŭn lĕ, dê, kâo pih pang, bruă ta hŏk, kâo pih pang, ană rih hơnei tui kâo ƀuh ră anai anŭn lu pô mă ayŏng adơi ta dŏ ba Việt Nam dih. Hơnei lĕ tui kâo wê, hlâo lu, kâo wê lu leh. Ayŏng adơi ta dŏ sang krư̆ mơ̆ng Nam Hà, đa Thanh Hóa, đa Phú Yên, đa Xuân Phước, lu lu yơh. Ayŏng adơi ta dŏ miền Bắc, đa miền Trung, ñu pia, ñu tui anŭn, ñu pia ta. Anŭn ƀing ayŏng adơi ta, đa 10 thŭn, đa 18 thŭn, đa 17 thŭn. Pô ñu klaih sang krư̆ leh, ră anai ñu dŏ pơ sang. Leh anai leh ñu huĭ arăng ngă sat, leh ñu mŭt hĕ pôl Yuăn dơ̆ng. Leh dŏ arăng krư̆ ñu anŭn lĕ, đa 10 thŭn, hiư̆m pă leh ñu mĭn, tui klei mĭn bi ñu djơ̆ kơ leh, tui mĭn. Tui leh ƀuh snăn leh. Kyuadah kbiă hriê klei mă cộng sản ngă digơ̆, msĕ si ép, dọa, brei digơ̆, pơhuĭ digơ̆, jing diñu wĕ ai tiê diñu tŭk leh anăn pia, ƀuh ai tiê diñu êdu, êdu čŭt, jing diñu hŏng klei huĭ, jing kna pia dôk mâo ngă digơ̆, bi ngă, ƀiădah hlăm klei anăn digơ̆ ăt drei ƀuh klei digơ̆ khăp čiăng mơh, ƀiădah anăn jing digơ̆ klei digơ̆ huĭ jing hlăm klei snăn, anăn digơ̆ lŏ thâo wĭt mĭn mơh, đa jing kƀah klei thâo mĭn, ti dôk sang krư̆ mơh, ti dôk sang anăn mơh, ti lŏ tui klei Yuăn mơh, ƀiădah anăn drei ƀuh sa klei mŭt. Yơh, kơ kâo msĕ hăng ih mơh dê. Anŭn kâo ƀuh anŭn kâo, Yuăn pia tŭ đăp kâo hôi kâo pran jua kâo. Đưm đă hlâo tơ thŭn 2001 truh thŭn 2021 anai, kâo ƀuh arăng krư̆, đa 10 thŭn, đa dŭm thŭn. Ta đưm đă hlâo ta kơdơ̆ng hăng ñu. Yua ñu ngă sat yơh, ta ƀu mŭt hăng ñu, ñu krư̆ ta anai yơh. Sa ta klaih mơ̆ng dih leh, sang krư̆ leh. Hơnei ta mŭt hăng ñu, kâo mĭn, kâo lŏ krăn, kâo ta pô kâo ƀu thâo lĕ ôh jing. Anŭn kâo tơña leh, ayŏng adơi ta ƀing dŏ Việt Nam, ƀing dŏ ba Mi dih mĭn. Ta lĕ, leh ta kna kuat kơ ñu yơh. Brơi ană ñu, hơnei ñu ƀu dưi krông ôh, brơi ană bă ñu, ană tơčô, brơi ñu thâo bĕ. Mĭn tui kâo ƀuh. Leh dơ̆ng ta mơ̆ng anai pơnăp dơ̆ng tơpul ta anai dê, pih pang rĭm tơpul kâo kiăng bưp, ayŏng adơi wăt Jrai News, wăt Jrai News Free, wăt Jrai News Dak Lak, wăt kơ tơpul ayŏng adơi ƀuôn Liang ta dŏ anih wăt čar Mi, Canada, lu wăt kơ anih čar Prăng, wăt anih New Zealand, anŭn arăng kiăng dah đĭ, leh asăp lŏ bưp, bi rĭm čô ayŏng adơi ta, dŏ anŭn ta. Ră anai yua tơpul ta dŏ anai, yua dŏ anih čar mơ̆ng drei, ngă ta dưi bưp msĕ anai dê. Tơdah dŏ ba čar Việt Nam ta ƀu dŏ săk ñu kơ anŭn ôh. Yua leh, yua anŭn ră anai kâo hŏk ăt. Kâo pih pang ayŏng adơi ta anŭn, ih. Leh lu ayŏng adơi ta kăn ta kăn sŏng lu wah mơ̆ng anai pơnăp yua kâo ka hơmâo ôh. Yua anŭn mơ̆ng anai pơnăp leh, tui ih ƀuh ayŏng adơi plei pla ta dŏ ba čar ñu dih. Ră anai leh ñu hơnei leh, ñu leh anŭn bruă anai leh. Tui ñu ƀing ñu bruă wĭ. Ñu bruă gơ̆t arăng kiăng ngă, ta ngă kiăng leh. Săm ñu lĕ ngă kiăng leh, tui hăng ih mĭn hiư̆m pă leh, ñu lĕ bruă ta ngă kiăng, bruă arăng ngă hiư̆m pă ih mĭn djơ̆ leh. Tui leh ƀuh msĕ si klei hdră ñu lač leh, mĭn si kơ mčăk čŏk yơh. Kơ drei, msĕ drei mĭn kyuadah drei čiăng klei mâo klei êđăp ênang kơ djuê ana drei, kơ lăn dap kngư drei ngă snăn. Knŏng mă mui wĕ, ih, kâo, amâodah ayŏng adei drei, drei čiăng brei ƀuôn sang lŏ ƀuh, lŏ bi rao hĭn kơ hdră drei srăng, drei amâo mâo mdei ôh, drei srăng ngă, drei srăng brei ala čar gŭm quốc tế ƀuh kơ hdră drei. Snăn dê kâo hŏk ăt pih pang ih thâo hluh, ih thâo săng anai yơh hăn ih anai, hăng klei hơdĭp kơ drei, ta anai, ta hơdĭp kơ anai, anŭn Yuăn pia anŭn sŏng păng ai ih ngă nanao. Tơ prăk leh ta thâo drei anai yơh. Ta ană plei pla ta hmei mơh lŏ Yuăn. Ayŏng adơi ta mơ̆ng čar ta ngao păk leh lăm čar ta pô. Mơ̆ng ai ñu rĭm wăt kâo wăt ih ta čang lăm dŏ čar anai yơh. Wăt čar ta wăt rĭm lu mơh, lăm ta mơh siam. Ta rĭm wăt ta, lăm ta mơh. Yua lăm ta mơ̆ng anai kâo pih pang ană rĭm ƀuôn lan mơ̆ng mĭt anai, mơ̆ng anai, kâo bưp drei anai, ƀu yơh, anai jing hrơi mơyŭn, kâo bưp kơ ñu anai lĕ, hŏk ăt. Tui dah đĭ kñao klei blŭ kơ ñu anai, yua lĕ ñu kâo blŭ ñu, ñu lĕ ñu tuh teh. Sa dua ta kiă tơ pran jua kơ ñu anai ta lĕ knŏng tơ sa dua hrăm hră yơh, tơ kiă mŭk anai ta mĭn. Tơ ñu kơ anai ñu lui sa anôk ta ƀuh anai khăp ñu, khăp ayŏng adơi, khăp plei pla, khăp lŏ. Dŏ anăn čiăng sa klei wăt yơh, jăk kâo kăn djŏ, jăk ih mơh, lu phung ayŏng adei kăn ăt tui sa klei wăt ta truh kơ čar Amêrik dih hĭn anei, ka mâo tuôm mơh, phung găp djuê mâo tuôm, ka mâo thŏng. Msĕ leh phung drei ƀuôn phung dôk čar Amêrik đa knang anei dih anei, đa wĭt kơ Việt Nam, đa wĭt anei dih, lu drei ƀuh klei hdră klei mnêč cộng sản ngă đa djiê leh, đa ngă êa drao. Ñu amâo mdei, dŏ anei ñu amâo phưi ôh drei, djuê ana drei. Mơ̆ng mă mui drei snăn yơh, ayŏng adei drei. Snăn mơ̆ng anai kâo pih pang ayŏng adơi ƀuôn lan mâo mnĭt mông, mơ̆ng ruă ruê anai mơ̆ng čah ƀiă mông. Bi kơdih ta kâo bi blŭ hloh dơ̆ng kơ ayŏng adơi anai, mơ̆ng anai kâo pih pang snăn.